Enda waktuna kita perlu serius ngikut Dibata, karna kerehen Dibata lanai ndekah enggo reh. Bas kerehen Dibata pagi, lit pagi si tading, lit pagi si terangkat. Ya, adi sioge bas Alkitab, lit contoh-contohna, lima gadis bijaksana, lima gadis bodoh. Lima gadis bijaksana ia masuk dalam pesta kawin Anak Domba karna lit minakna. Lima gadis bodoh ia tading, karna ia tidak mau tahu. Sama-sama gadis, tetapi lit si tading, lit si terangkat. Lit ka cerita mengenai lalang dan gandum. Lalang e tading i juma, gandum i baba ku rumah. Mirip tapi beda. Ola kari dahkam kekristenenta kekristenen si kawe. Teridah sekilas Kristen, tapi nen isina lang. Bagem ia lalang ras gandum e, lit terangkat, lit si tading. Lit ka cerita mengenai hamba yang baik dan hamba yang jahat. Radu-radu hamba, tetapi hamba yang baik ia mengerjakan tugasnya. Ia tidak peduli dilihat atau tidak dilihat. Ia tidak peduli diapresiasi atau tidak diapresiasi. Ia tetap mengerjakannya, tabah, tekun. Dan pada akhirnya ketika tuan itu datang, tuan itu membuat penghakiman kepada mereka. Nah, hamba yang baik, ia masuk ke dalam kebahagiaan tuanna. Hamba yang jahat, ia ditangkap dan dilemparkan ke dalam perapian yang menyala-nyala. Di sana terdapat ratap dan kertak gigi. Lit ka golongan kambing ras domba. Kambing pe enda mirip adum domba. Mirip, tapi beda. Kambing sifatna nggege, ngelawani, nongkaki. Tapi adi domba ia tulus. Ya, ia tulus murni. Jadi enda me si mbedakensa kambing ras domba ndai. Ola sempat kari dahkam kita Kristen-Kristen kambing, dombalah kita. Karena kambing enda itangkap, ilemparkan ke dalam penghukuman kekal, e me kap neraka. Tetapi golongan domba ia masuk dalam kebahagiaan Tuhan, e me kap sorga si kekal. Jadi teman-teman, sekali enda mindo kel akulah, tutus min ateta lako ngikutken Dibata. Ula min kita suam-suam kuku, ula tanggung, karna tanggung enda la atan. Bali dahkam adum kita adi kita nangger nakan. Adi tanggung megelte, la terpan. Bali adum kita dahkam gule, adi tanggung kurang pertasakna, kurang sirana, la terpan. Bali dahkam adum galuh, adi cicitna, la terbaba ku tiga. Bage ka pe kita adi tanggung, ya, suam-suam kuku kita, firman Tuhan ngatakensa iutahken Tuhan. Maka enda waktuna. Adi atendu serius ngikutken Dibata, ula pagi, ula kedun, enda waktuna. Ula kita jadi Kristen-Kristen si kawe, tapi tutuslah ateta bas ngikutken Dibata.